Ole dadiku, takalarate ba tapatabokan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma ba da terengge pana line Morida, mai da katengi pande wali barana, katawaige ni tabayada. Ta tabaya. O Mori ma amila ate, o Allah ma adakoko. Mori padouna we toleka, am dandi mono am wena. Ne lodo Mori, ma toma dukiti di mono baram. Ma malangi langtaka go ne dua ate kalokokom. Akarawa manwa ma lodo mono gede. Nebina Mori, gai ka marenge na we libia likatolam lugu limagu. Toma badau kadau kaputi di barama. Yame ngang mamtua kanyaengan todeta baleta ma. Jadi kaki pamarenge ko gona libia likatolamu. Kama talue pampakako tilu toleka ma yata yata. Onewe kulagi Mori, manguke ba ate wai ma yata yata. Pamarenge go libia likatolamu. Amin. Ole dadiku. Line Mori parengge ne lodo, tadeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katoana luguina we: Daida ki ndara pakalete ayada we toleka. Tadeke wage wali kitab Mazmur, ka uku 33, mata 12 toma 22. Luguina we line Morida. Ndara nya padouna we pamene mono pawai amang kadukana. Laka peko nawe ndua nawe, dana patoma kidu pakolege andua. Ole dadiku rapene Mori, panangu dadiko we karibaka, kangamuka, lapata baneda ne iya padou daran. Na talue pata menege pande atapi anda. Ina kaiwe papodada ngara tentara aulun. Akadana oro nawe pamenege pawa'i di ndara pakalete papatawai. Ole kai nawe ne kai nawe. Na lua na ata apodage padai pa papngeda. Oro pawa'i di ndara pakalete. Taka wa'i rapa nawe, ngara kuada pamene da tilu toleka da padadi. Gai langge kata podage mono pandege, ne tilu toleka da mangkaduka nawe, dana wali wa'i kige, ni limada mono besi dan doda. Ole dadiku rapene Mori, line Mori peetap ne lodo, pemazmur na tondo talarage, toleka ngara kuana ata awaini Yala, engage pana pakarawa mono pana mandoada. Ina wali kaya, engage pana palologe dumada, dara pawai papatauna. Pamene barada mangkaduka nawe, luguinage. Ne tipona, ida ndara, nya bawi pawai, pawai ge patauna. Mono pamene ngara dukada tentara, ba ibona ele patatalu. Taka aro matana Yala, ne talu aina takana, dana ne'e kige, ne kadeke rawai ge pande tapia. Taka ne'e ge barana we, pakadeke rawai ni Yala, mono ba madal tani Yala. Ole dadiku rapene Mori, tora tapia anda, na lua ge pata pamene bara da ndara papatawai. Riti, mandi'i, lapata toleka amanguna. Apakah nyapo Yala papa ulu da neti tilu toleka da? Atau bali nawe neti ba dana toma kua we pakambu ate angu, budi nyako he patawai ni Yala. Ne lodo, nina Mori alaiko ada, ngga'i kata bonda laku i pamene atapi ada. Da oro kina we pata kadana, taka tadana we pata pawai barana Yala. Ayada we mono abuwili ge kaloga aina takana. Nya apande wi ngara dukana ata apawai wali ate barana, mono barakai kido nawe payawa'i nawe toleka, mono pakarawa awali barana. Ina kowe, neti ba ta pawai mono ba ta pamene ko barana, enga wi pana karawa manu ada moto mono gede, banya golu ada tilu toleka da iya buata iya buata. Amin. Maida kata tabaya. Ma malangi goli iya ni kola mu todo talara mu tidi mu lubara mu, o Mori. Yame ngau mamutua, dai kama talu e pampakako tilu toleka ma iya buata iya buata, lapata kama we mbai mene kigu, yau Allah ma tilu toleka ma lodo mono gede, ba yo'u apakarawa, amando wa ma ngara duka ma ata awai manugu, o Mori. O Mori ma mila ate, o Allah ma dada koko, ronge ma li sabaya ma, tauda ma di ngara duka da doko mono padenga ma. Ma kadeke rawaige ne pilipiya lapata ngara na mane Maromba Yesu Keristo, ata gulisu calkoka ma. Amin. Ole dadiku rapene Mori, duka kina line Mori parengan ne lodo. Mpula kage like we, subscribe, lapata paratu ke bara ole atamu. Ne kuma paratu ke bara ole atamu, ole kai bana kako na di ata ne Mori. Maringina.